Halo, selamat malam. Iya, permisi lah. Oh, iya. Silakan lihat-lihat. Sorangan aja kah? Inggih, sorangan aja kakak ai. Muas-muas sorangan, diculik orang kena. Alhamdulillah aman aja pang. Oh iya, kakak lo ai. Habisam kena buat dicari. Ganti aja dulu. Bingung, kakak. Oh. Menu apa ya? Menu istimewanya apa ini, kakak? Kalau istimewanya steak pang di sini nih. Mau lo malah seafood, kak. Seafood kah? Nah, ini kebetulan aku tadi tuh ke pasar lo melihat nang batisnya pina banyak, bekapit-kapit tuh. Bekerayap. Eh, bekapit-kapit tuh apa ngarannya? Kepiting. Nah, kepiting. Pina segar, jadi ku tukar itu. Katuju kepiting lah? Katuju banar dong kepiting. Nah, jadi aku hari ini pas banar handak bulah sop kepiting. Kebetulan aku lapar jua. Lawas kada makan kepiting tuh nah. Jadi handak bulah kepiting, katuju aja lah. Ini ada menu kepiting kayak apa, kakak? Banar handak makan kepiting. Kena, berarti umpat aku ai makan kena. Tapi dangani aku memasak kan lah. Iya, aku katuju banar kakak ai mengani bamasak nih. Nah, kayak amun kayak itu. Jadi aku handak memasak hari ini sop kepiting. Oh, iya, kak. Jadi bujuran umpat kah? Bujuran ini, bujuran boleh lah. Oh, boleh banar, boleh banar, boleh, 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 boleh. Ayo langsung aja kita ke dapurnya. Ayo. Nah, ini dapur yang imut-imut nih. Imut-imut cantik kalah. Imut-imut cantik kayak situ ya lo. Ya, amin. Hai. Alhamdulillah. Biar gitu banget. Nah, jadi hari ini kita masak sop kepiting. Jadi bahan utamanya tuh Ya, pastinya kepiting. Pastinya kepiting. Nih, kepiting atau rajungan ya lo. Jadi kepiting nih sudah ku siangi lah. Jadi teknik menyianginya tuh kalau rancak tuh ibu-ibu tuh lo yang hidup-hidup tuh nah dimasuki sidin ke Dicaburakan sidin. Caburakan sidin ke banyu menggurak tuh, ih. Banyu panas. Kasiannya kan masih hidup. Kalau aku tekniknya tuh jadi ini kepitingnya kayak ini lo asalnya kayak ini nah kepiting tuh. Oke. Jadi ku belah dari bawahnya nih. Oh, kada dari kepala ujung atasnya nih lah, kak. Kada kawa dari ujung atas kepalanya tuh soalnya karas cangkangnya. Oh. Jadi dari bawahnya. Parutnya lah. Dari bawah nih. Nah, jadi kayak ini tekniknya membersihi kepiting tuh, hanya dibersihi, membunuh kepiting tuh. Lalu bahan sop tuh kita pakai bahan utamanya. Ini apa ngarannya? Sayur warna hijau apa, kak, ini ngarannya? Apa ngarannya sayur warna hijau? Daun sop. Daun sop bujur. Habis itu ada ini Ini kembang kol. Kembang kol. Rancak ke pasar jua kah? Inggih, rancak menggani mama, kakak ai. Mantap. Mantap. Himung lelaki bisi bini ini. Alhamdulillah masih belum belaki, jadi Oh, masih iya, kak. Belajar memasak. Oh, bujur bujur bujur. Jadi sekira lakinya nyaman ya lo. Iya. Habis itu nih Ini wortel. Wortel ada kentang. Kentang. Nah, ini nih bahan rempah-rempahnya lagi. Ini apa? Ini kunyit, bukan, kak? Lain. Oh, lain, kak. Hampir sama kunyit, kak ai. Apa nih? Dicium Apa nih, kak? Dicium dulu. Cium. Apa, kada tahu nah. Baru tahu jahe. Oh, jahe. Nah, jahe. Jahe. Nah, jadi tips lagi lah kalau masak seafood tuh bagus tuh pakai jahe jadi sekira amisnya tuh hilang, jadi bekurang tuh nah. Hilang. Nah, kadang ada yang bau-bau amis pang. Nah, itu pokoknya sekira bau amis tuh hilang, jadi ada dua lah. Kalau misalnya sup-supan tuh pakai jahe, kalau kada pakai jeruk nipis. Oh, pakai jeruk nipis. Iya. Habis itu ada ini namanya Kayak kleker apa nih, kak? Ini lain kleker. Ini biji pala namanya. Oh, biji pala. Iya. Habis itu ada ini kembang Kembang apa tuh, kak? Kembang sisir. Kembang sisir. Ini sekira harum masakannya. Habis itu ada ngarannya Buat tangkai yang biasanya diandak di wadah itu ya lah, kak? Nastar. Wadah nastar. Bujur banar. Apa namanya? Apa, kak, ulun kada tahu nah. C E N G K E H Oh, cengkeh. Cengkeh bujur banar. Ya, kak. Habis itu ada bawang. Sayur daun bawang ya lah, kak? Ini bawang perai namanya. Oh, bawang perai. Bawang perai lawan bawang putih. Udah ini aja. Ini aja lah, kak, bumbunya. Bahan-bahannya ih lawan kena gasan perasanya kita pakai uyah lawan gula secukupnya lawan banyu putih gasan ininya supnya. Berarti ini tinggal kita potong aja kah dulu? Atau apa. Kada usah dipotong nih, sudah memang kayak ini. Jadi satu kepiting tuh ku bagi dua gasan sup tuh. Jadi sekira nyaman. Jadi langsung aja kita nyalai dulu kompornya. Nyalai kompor. Anu, pancinya ada, kak? Ada nih di belaci rahasia nah. Oh, iya. Nah, tuh, anu, tolong Ulun ambil apa nih, kak? Banyu. Banyunya buat sini. Nah. Berarti satu gelas ini ya, kak, ya, semuanya? Dua gelas kita coba. Oh, dua gelas. Nah, dua gelas jua takarannya. Sekira kita kawa bagi dua lo, kak, masih kurang. Makanya itu. Jadi ini kita biarakan aja dulu lah. Sampai menggurak. Sampai menggurak. Duduk aja tuh. Habis itu ini ada bawang putih lo. Iya. Bawang putih ini kita pakai satu aja. Kita keprok. Kada dipotong halus-halus tuh, kakak? Kada usah, dikeprok aja. Kita keprok, masuki ke sini. Oh, berarti sebuting bawang putih kalah. Heeh. Habis itu ada ini dua batang lah. Kita ikat kayak ini. Oh, kada dipotong halus-halus, kakak? Kada usah dipotong halus-halus, kita buat aja. Pokoknya sebatangan ini nah. Tapi pina harum-harum pang sudah nih kalah baunya keciuman. Balum lagi. Oh, balum, kakak. Jadi ini ini lo. Kada patut lapar pang. Oh iya, sabar lah. Jadi ini buat ini lagi bawang perai ini Dipotong halus-halus, kakak? Kita bagi dua dulu. Bagi dua. Buati aja lagi. Hanyar bisa mengupas kentang lah. Oh, bisa, kak ai. Ada ininya, kak? Oh, ini kita pakai yang cepat aja. Nah, jadi kayak ini ngupasnya. Oh. Bisa lah, sanggup lah. Oh, sanggup, kak ai. Sini, Oke, oke, sip. Nah. Sekira gratis kalah makan. Oh, iya. Gratis. Tapi basuh piringnya lah. Ini apa nih? Anu, kita kada ingat bekenalan. Ih, siapa namanya? Aduh, Prit. Ngaran ulun Ocha, Kai. Oh, Ocha. Apa nih kegiatan selain Begawi, Kai. Oh, begawi di mana? Di Palima ulun. Oh, di Palima lah. Koma setengah. Oh. Berarti ini kita potong halus-halus kah atau potong dadu, Kai? Kena dipotong, kupas ya dulu sampai bersih kulitnya. Oh, begawi Ocha lah. Waninya sorangan di sini. Rumah di mana? Rumah ulun di Sultan Adam, Kai. Jauh, eh. Rumah pian di mana? Rumahku di Kayu Tangi. Oh, paparakan aja kita, Kai, betetanggaan aja. Oh, berarti lah. Amun betaksi beda, kuning. Eh, beda jalan lah, Bella. Ini beda jalan. Oh, bujur, bujur. Nah, kupas aja dulu kulitnya. Sudah bersih? Nah, sudah bersih, Kai. Nah. Oke, habis itu dibagi dua. Oh, dibagi dua. Bagi dua, hanyar bagi empat. Bagi dua dulu, bagi empat tuh. Oh, bagi tiga. Nah, ya, bagi dua dulu. Hup. Ya, bagi Ini empat. Jangan gitu. Bisa luka tangan. Nah. Hanyar dibagi Eh, salah, salah. Nah. Hanyar dipotong gono-gono. Kada jua pang gono-gono. Bagi tiga kah jadinya? Bagi kakak dipotong lagi, Kai. Nah, ya, potong lagi. Oke. Nah, ini aku nih masak tuh yang simpel-simpel, kada usah yang terlalu bagus kayak orang tuh. Yang penting tuh yang penting tuh nyaman, Kai. Nyaman ya kalo. Berarti ini Ini buat sini, buat sini. Buat aja. Langsung buat. Buat aja. Habis itu ada wortel loh. Iya, ada wortel. Jadi wortel nih sini aku kasih dulu. Dipotong halus lagi kah, Kai? Kada jua pang halus-halus, pokoknya sedang-sedangnya lah, kada gono, kada halus, kira masuk ke mulut ja. Nggih. Nah. Ulun yang memotongnya jua lah. Potong. Dibagi empat jua. Oh, dibagi empat kayak tadi pulang. Oh, sangar lah. Wih, hebat motongnya. Bisa, eh. Sudah ahli deh memasak. Nah. Mantap, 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 mantap. Laki aja nih, kurang anu nih, bingung mana lakinya nih. Masih mencari laki pang lagi, Kai. Anu, yang laki sempurnanya masih disimpan Tuhan. Oh iya kah? Ini berarti dipotong halus-halus lagi, Kai? Iya. Nah, mantap banar. Nah, sama jua tuh. Hebat nih motong-motong. Ini. Rancak membantui mama kah? Rancak menggani mama, Kai. Rancak ke pasar. Karena dia bebinian, ini kada kawa koler-koler. Oh iya, bujur. Nah, tinggal dibuat lagi, Kai. Buat dia lagi. Tanam sedikit, Kai. Wih, mau mana ini nih, laki ini amun sudah kawin nih. Nggih. Laki sempurnanya masih disimpan Tuhan, Kai. Umai, berapa kali sudah aku mendangar? Sekiranya efek yang siga. Kayak bergerak yang sempurna tuh ya bergerak. Berarti ini apa lagi, Kai, yang dipotong? Ini lagi itu sudah agak Berarti yang agak pertama menggurak tadi loh. Itu sudah sayur-sayurnya. Ini tinggal rempah-rempahnya. Rempah-rempahnya kita buat aja. Oh, semuanya berarti, Kai lah? Aku pakai kembang sisirnya dua. Oh, kembang sisirnya dua. Dua, cengkehnya Kira-kira lima. Lima lah, kita buati aja. Nah. Habis itu ini ada kembang kol loh, kita buati aja. Kalau amun handak banyak sayurnya, sekira kita handak masing-masing lah, masing-masing berarti handak selera. membuatnya. Eh, bujur. Habis itu ini ada pala loh. Pala ini kita buka, pecahi. Awas, Kai, kena tangan. Kada. Nah. Maaf ya, nih kayak lakian rajin banar, bisa banar memasak-masak. Oh, iya, aku hobi masak nih. Kada rugi itu pang mun urang maambil laki kayak pian tuh. Wah, iya. Ih. Berarti ini separuh lah dibuatnya palanya. Seperempat aja. Oh, seperempat. Ini habis itu ada jahe loh. Jahenya sekira-kira satu ruas jari aja. Keprok aja jua. Kada dipotong halus-halus. Kada usah dipotong halus-halus. Kasihan amun taigut bisa dipotong halus-halus. Nah, ini tinggal diaduk. Tinggal diaduk aja. Tinggal diratakan. Sudah mendidih lah, Kai lah. Sudah. Coba cium baunya. Harum Berasa loh rempah-rempahnya. Habis itu ada kepitingnya loh. Hanyar kita buati Kita buat sini, Kai. kepitingnya. Awas kamu melacung kepiting hidup. Makanya itu bahaya banar nih. Nah, kita buati aja. Jadi karena kaldunya ini dari kepiting, kita buat dua aja lah. Jadi dua aja gin, Kai. Malam jangan banyak-banyak makan kita. Nah, belamak ya kalo. Nah, Ya. buati aja. Ini tekniknya gin masak. Apinya kada kenyarakan kan? Kada, kada. Tekniknya masak kepiting ini sebenarnya kada boleh lawas jua karena soalnya bisa karas dagingnya tuh. Maka biasanya amun dirandam lawas tuh tambah lamah kah dagingnya. Kada, kalau nya kepiting, udang, kalau nya lawas bisa karasnya. Oh, bisa keras. Berarti berapa lama, Kai? Kira-kira sampai agak merah-merah tuh ja nah. Nah, kalau nya soalnya aku katuju kalau seafood tuh kada yang keras tuh nah, kayak udang kan kalau nya kelawasan kena karas tuh. Ah. Aku katuju tuh yang empuk-empuk tuh. Berarti agak pink-pink sudah, Kai lah, dagingnya. Soalnya empuk tuh nyaman. Berarti apa lagi, Kai, nih yang ulun tambahi? Ini kan sudah seberataan loh. Jadi kita buati lagi kayak uyah gulanya tadi tuh. Nah, apa yang badulu? Anu, tes, tes pakai perasaan lah. Pakai perasa. Kayak lawan lakian juga. Iya. Berarti ini setengah ini kurang apa? Buati aja dulu. Lagi, buati lagi. Nanti mungkin aku masih, mungkin lagi Kak ai. Siapa yang ada hendak anu? Nih, nih sudah. Lagi buati lagi, sedikit lagi. Nah, kalau aku bemasak tuh kada yang harus pakai resep kada. Kalau masalah bumbu penting nyaman kalah. Kada jua yang penting nyaman. Kalau membumbui itu aku pakai perasaan. Oh, pakai perasa. Nah. Ini buati gula lagi Kak. Kena dulu kita aduk dulu. Sampai rata lah. Mau nyamannya baunya. Ini lapar sudah ulun Kak. Sabar lah. Ya kawa lah ulun membungkus bulik Kak. Oh, jangan mun dibungkus soalnya kepitingnya sedikitan aja pang. Kaina bahas lagi kalah. Jadi bahas lagi lah. Siapa yang nukarnya? Kena lagi masak kita ya Allah. Ini bahas pulang. Aduk. Tambah aja gulanya sedikit. Tapi sudah mulai anu kalah, sudah mulai yang merah-merah. Berarti parak lagi udah masak. Pakai gula lagi kalah. Pakai gula lagi sedikit. Berapa sendok Kak? Sedikit ya, kurangi lagi, kurangi lagi. Nah, ya, sip. Kena kencing manis ulun pulang kalah. Haro. Dah. Aduk aja. Simpel aja kok. Ini simpel kayak itu aja kalah. Berarti kawa ulun umpati kalah. Silakan banar diumpati. Apa aja mau menjawab ya tinggal dipandu aja lagi kalah. Bisa jua. Nah, kita cicipi dulu. Siapa rasanya? Awas Kak panas. Ini gimana? Tapi aromanya enak banget nih Kak. Nah, ini pas rasanya mantap. Berarti ini sudah masak Kak? Sudah nih. Berarti tinggal kita matii apinya. Iya, itu matii aja apinya. Berarti mau matii kalah. Matii aja. Oke, asal orang aja jangan dimatii. Iya. Nah, sudah. Berarti tinggal kita Tinggal buat sini. Coba ulun anu Kak. Ya, bismillah guys, oke, bismillah. Kepitingnya. Jauh, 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 jauh. Pinanya setengah aja pang muat kepitingnya nih. Kita buati Hanyar sayurnya. Sini sini dulu. Burup kita burup posisi. Oh, burup Burup posisi. Ini Kak. Sebalik lah. Nang kepitingnya bakunyung Kak. Habis itu kita buat sayurnya. Ayo, biar tambah cantik kayak ulun. Hei. Sebenar. Pian ini. Lagi. Ya, sayurnya Kak. Ah, simpel aja lo masaknya. Nyaman banar tuh pang kayak baunya. Apa ini banyak kentangnya kah wortel ya? Seberataan boleh. Seberataan kah? Oke, kan bisa. Kita makannya bagi dua. Oh iya. Kada kena aku makan sorangan ya. Kada mau ka pian bimbai dulu. Ngalih kena aku pina ada yang melihat ya Allah. Banyak berataan Kak. Makanya itu. Nah, sudah. Berarti tinggal. Kita andak sini. Andak sini, oh sebalik. Nah, ini hanyar kita masuki daun, dipotong ya, halus-halus kalah. Daun sopnya tadi tuh. Taburi aja. Habis itu kita matii yang ininya. Tambah cantik dong Kak hiasannya. Nah, jadi urang Banjar tuh liwar langkar. Ah, apa tadi namanya nih? Ini namanya sop kepiting. Kepiting. Ala Ala Fritz dan Ocha. Ocha. Oke, mantap. Kita apa, andak aja dulu sini, andak tengah. Ah, andak aja dulu. Habis itu, kada handak minum kah? Wah, handak banar ulun, kayak apa pang ulun minum, makan anu aja, kuah kepiting aja yang ulun minum. Oh, kalau ai kada handak. Nah, jadi alhamdulillah. Jadi tuh kepiting lo, kepiting tuh ngandung kolesterolnya tinggi lah. Oke. Jadi ada mitos kalau nya kolesterol tuh lebih bagus tuh minumnya soda atau jus-jusan buah. Jadi aku handak pakai soda hari ini. Jadi yang ngarannya tuh lemonade soda. Oh, pas banar katuju banar kayak namanya masam-masam kayak jeruk aja urang Nah, nah, bujur banar. Jadi ku keluari dulu bahannya lah dari laci rahasia. Keluari dulu. Laci Doraemon lah, Kak. Laci Doraemon nih, no. Darah balangkap. Nah, tadi apa namanya? Lemon apa tadi, Kak? Lemonade soda. Oh, lemonade soda. Jadi bahan utamanya kita pakai lemon. Nih lemon yang asli lah. Lawan soda. Lain bola pingpong lah, Kak. Lain, lain, lain. Lawan soda, soda ini sudah yang soda yang manis. Jadi itu aja bahannya, simpel aja lo. Berarti apa yang dibuat nih, Kak? Jadi pertama-tama kita iris dulu, kita lap dulu lah ininya. Iya, Kak. Kena merasa kepiting. Kena rasa kepiting, terkombinasi kah terkontaminasi. Sama aja Kak ai penting bercampur. Oh iya. Nah jadi kita lap dulu. Habis itu kita iris lemonnya. Oh, kada belah tengah kayak tuh, Kak? Kada belah tengah. Oh. Kalau belah tengah tuh rambut ngarannya. Nah, jadi kita pakai sedikit aja. Jadi ini ada lemon lo. Yang kayak ini kita peras ke sini. Ini kita peras. Hanyar kita buati es batu. Ada minta di tolong nggak? Batuan kulit-kulitnya, Kak? Kena ini, ini yang di sini kita buat lawan kulit sekira pahitnya itu dapat. Jadi Berarti apa ini lagi yang dibuat? Anu buati Ocha minta tolong aku buati es batunya. Nah, setengah dulu. Di sini, Kak? Oke, setengah dulu. Hmm, rasa cikak banget dulu. Nah, kita elok. Haus banget, maka haus, maka lapar. Nih, bisa teliur nih. Iya juga. Untung nggak anu, kada teliur. Eh, nggak usah, bila muncrat-muncrat. Nah, sudah setengah dulu. Oh, setengah. Kayaknya kita buati ininya lagi. Kita buati lagi. Nah, masukin lagi setengah. Oh, kira langsung diluruk. Oh, jangan diluruk. Jadi sekira teksturnya tuh dapat. Orang tuh piu-piu, Kakak. Nah, bujur, piu-piunya dapat. Lagi, Kakak? Sudah? Oh, sudah. Kita masuk lagi, hanyar kita bikin ini. Jadi pahitnya tuh kena dapat dari kulitnya nih. Nah. Hmm, nyaman banget tuh kayak pagi malam-malam kayak, bah, gini. Segar, segar banar nih. Rasanya. Pas hari panas kayak ini, musim kemarau ya, Pak. Yang lama. Iya, nah, nah, bisa tuh muncrat-muncrat ke sini. Nah, sudah, hanyar kita buati sodanya tadi tuh. Ini, Kakak. Buati aja soda aja. Buati. Seberatan sampai hibak. Seberatan sampai hibak. Buati aja. Uh, mau cantik banar loh. Iya, aduh, makan banyak minum, guys. Oke, hanyar kita buat bola garnisnya, garnisnya kayak ini. Jadi, up. Oh, di sini lagi lah, Kak. Nah, hanyar kita hendak ke sini. Kita kira cantik tuh. Kira cantik. Nah, cantik kayak situ jua, kayak Ocha jua. Alhamdulillah. Nah, sudah lah. Apa, Kak? Apa tadi ngarannya? Lemon apa tadi, Kak? Lemonade soda. Soda ala Ala. Alfred dan Ocha. Oke, mantap. Oke, kita makan bareng dengan ini dong, Kak. Oke, supnya sudah, minumannya sudah, jadi langsung aja kita duduk situ lagi. Wah, nah. Gimana ini, Kak? Segar. Hup, tali dulu deh. Langsung silakan dicicipi. Oh, coba minumannya dulu, Kak. Silakan dicoba. Soalnya haus banget, ah, Kak. Diaduk dulu. Yang beliuran biar Aduh, beliuran mau melihatin, aduh. Biar basah aja kan. Aduh, ih. Gula basah aja dah. Cicipi dulu. Siapa rasanya? Hmm, enak loh, Kak. Enak, seger lah. Banget, seger banget. Nah. Mantap, ya Allah. Seger rasanya. Aku coba mau makan ya, Kak. Coba makan. Aku tadi lapar banget. Oh, silakan, silakan, silakan. Ini makan kepiting nih harus yang krekek, krekek, krekek kaytu. Bujur. Ulun beliuran nih. Biar aja, Kak, pian beliuran aja. Aduh, hai. Mana sebujur, Kak, nikmat banar minumannya. Iyalah. Dan coba kuahnya, Kak lah. Ayo, silakan, silakan. Silakan dicobai. Hmm, pas loh, Kak. Pas lah. Pas banget. Rempah-rempahnya berasa. Rempah-rempahnya berasa, semuanya berasa. Nah. Ini coba dagingnya lagi, Kak. Oh, silakan, silakan, silakan. Nah, pas banar dagingnya, timbuk keluar aja dagingnya kaytu lah. Bisa menahu kaytu. Timbuk keluar, kada belum sudah ulun kuit aja orang Makanya tuh. Belum dikuitnya sudah keluar. Aduh, beliuran aku nah. Mah nyaman banar loh, Kak. Aduh, hai. Maka minumannya segar-segar cuma rasanya. No. Hmm, renyah loh, Kak. Pas dari lo. Tulangnya semuanya renyah banget. Renyah lah. Nah, oke, amun kaytu ingat ya resep. Pas tuh, Kak, ya, rasanya pas banar. Iyalah, mantap berarti lah. Mantap banar. Nah, berarti sudah mantap lo. Jadi, Ocha ingat juga resep-resepnya. Ingat banget. Jangan kada ingat dipraktekkan di rumah lah. Iya, pasti ulun olah, Kak, di rumah. Jadi, Ocha makan, aku handak ke situ aja dulu, handak memasak jua. Ulun makannya dulu lah. Eh, silakan, silakan. Aku tinggal, silakan. Enggak apa-apa. Oke deh. Ya, makanya, gua nggak tahu kenapa ya. Aku kepiting. Habis ini Kiap abunya jar, ada yang balas. Udah, warip dah. Aku mati. Oh iya, karena kedengaran, Boy. Anu, ada tambahan lagi. Sini, sini, sini. Belum, belum, belum. Satu, dua, tiga. Take tambahan. Ayo, mirsa, lagi masak nih. Kisan bubuhannya nih nah, kelaparan, ya terpaksa saya memasakkan. Bubuhan siapa? Bubuhan kameramen ini, habis masak. Yang mana, Pak? Mana orang atau Jopi? Ini nah, ini nah, ini nah, ini nah. Lamak-lamak. Produsernya? Iya, iya. Produsernya Bariman Tarus. Hah? Bariman Tarus produser. Yang mana? Kenapa produsernya? Tuh, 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 yang gondrong. Itu aja. Anu, Dim, minyak wijen, Dim. Minyak wijen, Dim. Ketutup kuku prem, Pak. Bos, apa kamu tuh? Kada lombok, ih. Beuh. Soto baunya. Soto culik. Apa? Hah? Cuma si Dian ni kada datang pang malam ni. Cadangan lain cari kena esok. Pokoknya minggu kainan dah harus.